Añára Rohingya koum ín, Allahu Akbar, bicí cída koum hoó gorí, wallai. Bicí bála uggwá hándanor bútottu endilla hoó gorí. Kiyólla ze ziyán hoó, onorá añára beggúnoré biccác gorí. Onorá soó ar noóile 2012 lóti hodún Rohingya koumoré e Bormar bútore, e Bormar hókumote dalal thabbe banaiyóre Rohingya koumoré Arkanor bútore dónco gorí félaiyé. Dónco gorí baade ar baade asé 2017 baade mamala zeto dónco goijjé de yían konte foóiye? Duniyadarir moze de asé Rohingyar mamala ek lombor failor moze aiyé goi. Hár zaga zaga Bormalla moddima zeto boni giyé goi. E dalal thabbe ínoré ar baade asé bidecór moze Bormar bútottu e Rohingya koum loi muhálef goríbolla, Rohingya koumor bútore fitna fojjal lagai dibolla bidecór moze niyalai di félaiyé. E manúic ín, e dalal ín, añára hondilla bála manúic soó, añára Rohingya uggwá bála hándani koum, e ínor uddá bála gura forók gorí nofarí. Ódode kiccú kiccú Rohingyaye e Rohingya koumor ducmon Bormaye tuillé de ínor fisali ódode thókken gorídde asé, sapót gorídde asé. Aziya añára Rohingya báiyain ókkolóttu buzá foittó de, Arkanor moze hótom gorí baade baáre niyoliyoré, ziyán Bormare pressure diyoré, Rohingya koumor hók loibolla buli moddima duniyar agamata soler. Yíanoré nifaibolla, Rohingya koume Rohingya koumoré maijjé buli hoi, e dalal thabbe ínoré baáre niyalai di, bidecór moze niyalai di, Rohingyar thalor bútore fitna fojjal lagai di, Rohingyar mathaola mathaola mari féli, boro boro alem ókkol hótom gorí, ódode Rohingyar fiçór moze tulí dedde, yían uddá bála gura añára aijjó forók gorí nofarír bái. Aijjó foijjonto de asé, hóde NUG moze añára Rohingyaye ham gorér, NUG moze hóde añára Rohingyaye añáralla báfer, endilla hoiyóre thaimoré fúrai félir. Ó Rohingya báiyain ókkol, añáráttu Rohingya hóde íba honódin duniyattu azi nofaré. Rohingya koume Rohingya hók faibó. Ar añára sáda sída notákiyum. Sáda sída notákiyum. Hókkor uore aiyóre ham goró na. Rohingyattu zonogonor homi noó to. Rohingyattu elómdaror homi noó to. Onorá fuain ókkol biyaiyóre digiri luwa baiyé de fuain ínoré ham doó na bái. Aijjó ken dalal thabbir fisali wá wá di diyoré boóriyo bái? Decór bútore hótom gorí baade baáre hótom goríbolla dura duri gorér de ín sábur nofór niki onorá? Ar híinoré sáat diyoré de asé, añárar Rohingya dolor bútore góli fitna fojjal lagai diyoré, ebbáiyer lu ebbáiyeré hábar de, ebbáiyer kún ebbáiyeré hábar de, nicá faní besa kina gorá baiyeré Rohingyar bodnami gorá bad de, íinoré aijjó buzí nofarér niki? Eé? Zedún Rohingya koumor bodnami gorér, ódode gurúf íne uñillói ejem boniyóre gorér de noó niki? Etolla mor báiyain ókkol, báfi zoogói, ó báfi zoogói, manúic ín baade, manúic íne ham nogoillé Rohingya koumor hók nofá niki? Manúic ínoré talak di félo bái, hótom gorí di félo bái, baikát gorí félo bái, duniyaiye baikát gorér, onorá añára honnúa baikát nogoríbolla ar bái. E Bormar decé ki nam bore hoó dalal ókkol, Bormar decé zoura fuain ókkol, Rohingya koum hótom goríbolla buli, íinoré tirin di, foicá di, ki nam bore hoó endilla gorí banaiyóre, decór bútore hótom gorí, baáre hótom goríbolla niyalai di de yían onorá aijjó buzí nofaror niki? Aijjó Rohingya duniyar agamata duppat de, e zoura fuain ínolla noó ni? Decór bútore duppat diyó zoura fuain ínolla, kemot duppat diyó ínolla. Oinno oinno decór mazé cánti gorí accíle, ocánti gorí félaiye dé, inor zoriya ódde. Onorá tuaisó na hákikot ore bái. Hákikot loi ore kélaiyó na bái. Nokol óile kéla fakkáiyore kuumoré zulúm gorór bái. Rohingya kuum ezzon ezzon fódda tóliyo, háilla beinna gom ói zaibói. Buijjó na? Hondilla gorí Rohingya hótom goríbolla thím ibá banaiyé hoddé yián gom gorí aróttu buzá foribó to. Hé? Étalla hoóidde, faijja no táinno, bondú no táinno, fuaijja no táinno, boinor zamai no táinno, zouraré zoura hoóibillo, inoré dhári baikát goríbillo. Rohingya somazottu Rohingya, onorá Rohingya noó néki? Onoráttu gairot nái néki? Onorá fuain sóine fonná no foré néki? Híinoré mentu diyóre ham goró na bái. Hé? Refugee camp ot eéne yó hoóde fólana tonzime maredde, eéne yó hoóde fólana yó maredde, dosana yó eéne yó hoóde elómdar maredde, iín maredde iíne noó bái, iíne maredde bái. Aijjó kiyá buzí no farór bái? Hé? Aijjó de añára onorá boddú boni boóri bái. Endilla gurúfor mazé boro boro Kuran fori fori ere Rohingya kuumoré buz dibó. Boro boro tammáin fori Rohingya kuumoré buz dibó. Hákikotor aiyóre buz dóna. Hákikottan dahá diyóre Rohingya kuumor decé ekkán cánti aní dóna bái. Rohingya kuumor muhálef goróya Bormar dalal ókkolóre sáat doiya bái en ókkolóre hoóidde. Añára hókkor uore abar dir, añáráre onorá galali goró. YouTube banai banai galali goró, yían ot añára naraz nái. Onorá Rohingya báiyain mor, onorá bicí golotor mazé asó. Onorá bicí golotot asó. Bormar dalal ókkolóre sáat dódde. Bormar dalal ókkolór mastor felaillói Rohingya kuumoré, Rohingya maa boinain ókkolóre zulúm goródde, maródde. Hítare mari utare bazor, hítare mari itare bazor. Iín Rohingya kuumolla bicí luksan ói zargói. Odor bara luksan ói zargói. Ham iínottú duré zogói. Ham iínottú duré zogói. 1 gónda no laibó Rohingya kuum cánti óite, 1 gónda, 1 gónda. E Bormar dalal ókkolé kissú Rohingya ókkolóre nicá faní diyóre, tiañ foicá diyóre, fitna fosad, doilla bodoilla mastor felain diyóre, ze gullúa Rohingya kuumor bútore tuilló, yían Rohingya kuume dóri faillé yó Rohingyar elómdar ókkolé pablikóre buzái node. Aijja añára buzí faillám de mamala beggún. Iínoré de fedda ottí bidecitta buli hoiyóre duniyar miyottí biyezziti gorí Bormar sorkare elan goijjé. Baade ebela boro boro supar decór mazé ítara dokument cek goijjé mottón dóra háiye goi. Aá bái, ain engalla gorór. Hoór farile ezzonor muk ezzone dekír. Aijjó zodi 2012 lóti 2022 foijjonto edún zulum hái baade, edún duwa hái baade, hákikotoré zodi aijjó zani no faille, onorá añára ki goríyum? Mamuli hotá noó to, Rohingya kuumoré junisaid goijjé dé, diklar goijjé dé, supar dece, yián cúra hotá noó to. ICJ kút hoó dé yián cúra hotá noó to. ICC kút hoó dé yián cúra hotá noó to. Turkiye de asé ki nam buli hoó, Rohingya kuumor junisaidor asami dóribolla moddima gosíl óiye dé yián cúra hotá noó to. Arjentinar kúthe mamala goríbo óiye dé yián cúra hotá noó to. Edún táki baade yó híyanor uzu tuwaijja nogorí, óde óde zoura fuainor fúañti sáat di, tabbe ókkolor fúañti sáat di, nizor báiyoré maródde, nizor maa boinain ókkolore zulum goródde, cúndor gorí góror mazé dui sailla bacá moi gúnzaito nodódde. Ín zulum no néki? Há? Biyoitta feçolla buri, hé dun gorá noforile bái. Duniyar maze Allaye honó uggwá insanore wacca norakíle bái. Etolla e Bormar dalal tabbe inore luwa sán nodiba. Itarar hotá loiyore ar nonasiba. Rohingya hándan beggún bái bái óizogói. Ze plan Bormaye loiye, híbare miyontu kissú Rohingya zoura óine ókkol miyontu diyore Rohingya hótom goittó sar, yíanottú húciyar óizogói. Ettala fon nozaiyó. Onora añáráre galali gorí azu maró. Dine moi házar házar vidiyo niyalai, añára abar tuli di inore galali goró, añára naraz nái. Kiyólla onora nobuzó dé.